Локтан неделя вылын окружнӧй театрлӧн виль зданнёын премьера, но лоас я сія отир понда вежалунӧн? Крыша вылын сылӧм лымсянь ва вӧтис театрлісь неӧтік жыр. То свет отключают, то вода бежит, то плитка отлетает, то тут, это самое, еще что-нибудь. До сих пор вахты нет, ничего нет. Мы приходим, здесь пройти нельзя, все перекрыто. То и смотри, упадет. Вот посмотрите, крыша какая. Тут боишься, чтобы тебе на голову что-нибудь не упало. Это вообще, как так можно было такое здание сдавать? Кыдз шуӧны асьныс артисттэс, театрлӧн виль зданнё пытшкын кертӧм уджыс ӧддьӧн уна, туйӧ шуны, быдлаын. Исключеннёӧн лоӧны дзик холл, буфет да зрительнӧй зал. Кертӧм удж дынӧ тулыс вайис ас сьӧрас виль и нач видзчисьтӧм проблема. Ну, произошло протекание через кровлю в нижние этажи. Виль театрлӧн эттшӧм ассяма премьерасӧ некин эз видзчись. Сылӧм лымыс йиджис крыша увтӧ да вӧтис вылісь этажжесӧ. Вентиляционнӧй комнатаын вывсянь некытшӧм кӧс места эз кольччы, и эттшӧм ситуацияыс быдӧс вылісь этажыс вылын. Здесь протекает перекрытие, здесь мягкая кровля, стоят потолочные вентиляторы крышные, которые толком не доделаны, с них все и бежит. Строителлез лэбтісӧ зык, ны мнение сьӧрті, быдӧс проблемаыс крыша да вентиляционнӧй шахта коласын стыккезын. Сэті ваыс и йиджис зданнё пытшкӧ. Кыдз шуисӧ заказчиклӧн фирмаын, винаыс ныын, кин керис да вевттис театрлісь крышасӧ. То есть есть такое понятие примыкания вентиляционных шахт к кровле. Вот эти где примыкания, то есть там они сделаны, ну, зимой не очень качественно, надо сказать. Сейчас надо исправить все дело. Ну а кытчӧдз строителлез думайтӧны, кыдз петны аркмӧм ситуацияись, ваыс сё пыдынжыка пырӧ зданнё пытшкӧ. Буфетын тыдалӧны потолок вылын трещина да вазьӧм краска. Декорацияэз понда комнатаын ваыс визывтӧ стенаэз вылӧт ни. А эта комнатаыс улісь этаж вылын. Ну а медстрашнӧй сыын, мый зрительнӧй залӧ тулысся васянь видзӧны дзик куим неыджыт ведра. То есть уже даже до второго этажа есть, где вода поступает, и на второй этаже. Нет, я считаю, что здесь нет ни одного помещения, которое окончательно готовое к сдаче. Ну, кроме сцены и зала зрительного, конечно. Они готовы. Ущербсӧ кытчӧдз некин эз лыддьы, но и ӧні ни тыдалӧ, что петас сія неучӧт. А керны кровля вылсянь васянь тшыкӧтӧм помещеннёэзын ремонт пондас виновнӧй подрядчикыс. Ну а кытчӧдз локтан неделя вылын ни пондӧтчасӧ виль зданнёын премьернӧй спектакллез, и билеттэс ны вылӧ вузалӧмась ни. И ештасӧ ли ны кежӧ бырӧтны аркмӧм проблемаэсӧ, висьтавны некин оз вермы. Дмитрий Буланов, Денис Дульцев, Надежда Пушкина, Алексей Никулин, Вести Кудымкар.